Sa hai si khe, maislái rao hai si khe, hor thna hai si khe, hor choung thanng ou. Abo hor choungmo, sal bai hor bai no choung tongnai je abo khanthak pai ya nahan le. Abo wa sung khanthak pai ya le choung thanngnai, sung a sung choung phai phai bo bar khe. Bo tma bo Kartik thar. Paisa kau bai chung ti to hingmo. Bo Kartik thar tma mi chung hing phi si khe. Ake phuh wo Longkati duari youhma. Bung toikola chuba, haisni rangma hoih ya mani ro toikhaoh ye, bung ro puja khenangmo sei. Tma bo puja khenang mi si khe, ake le chini Bru para kok to tong yagra pho yaksi pho. Ro no kati pho chá ou. Are ong khe arphuh wo bsa taoleing maiyong, bo ye tong chomotkar khe tongmai ya ong phuh wo. Abo Longkati duari youhma, ro no poila bung rangma hoih ya mani puja sta khenang ou. Tre zaga pho khe ou arphuh bung chingsamo khe ro wo. Bung so bsa no, bsa krimo no matang khe man panda hing khemo le tre zaga se. Hing pho ro no bung chingsanamo. Baiba khuba me man panda, klongga blongga chini Bru man panda, klong sa drao man panda hing ye. Longkati duari youhma ro wo puja khenangmo. Abin bo ye chini Bru ni baoh le ro le. Bo Kartik thar se chini Bru ni baoh le. Bo le aring aring ya. Are bo ye, ro wo BSK rao tini yo chingsa phai ha. Hing pho no, bo le sudu BSK bagra ong tongmani hing ye chingsa mi ya. Chini Bru ni joto ni songnai, ro wo Bru Songrongma Mthoh pho bagra, ro wo YBA pho bagra, ro wo Rai Kaskau Porisod hing ye je ong tongnai brang pho bagra, Bru Mthoh ong tongnai pho bagra, Sahitya Academy hing ye tang tongnai rao, brang pho bagra, je si chini Bru Mthoh tongnai le pah se ro bagra mang phai nai. Bo se hing khe, bo no taoh wo chung, bo naituh ye chung, haphung tuibu, uphla ye naituh ye chung ro phailaimo khe chini BSK skang wo chingsa mi, yapri semo khe BSK skang. Are ong khe keha keha bo le Longkati duari youhma, puja sta khenangmo bo si ya. Chung houhgra rao jara, bo no tui research khe tongnai rao se chung sa si ou. Ro wo, taoh wo chung government no, ba India government no pho, Tripura government no pho chung ma sanai, ma sanai bodei lama koima khe ye, joto brouh bo no phai ye ro tito kat man panda, ro wo Kartik thar wo toi kuphai man panda, naiphet man panda, bo toi sal bai hor bai choung tongmo hor. Abo no pho naiphet man panda, ro wo chung hor thanng ni nang ya, ar se choung tongnai bo hor le. Jug chung se choung tongnai, abo wakla wasung klau khe ong hai si khe. Je abo wakla wasung pai ya han le kham tongma se abo. Abin bo ye, waha waisi khe Kolkata rao pho, Delhi rao pho, Agartala pho, waisa skang rao pho hor hing ya, sal hing ya khe la, je blung walung bo si ya no phai ou. Taoh khe maiyong tong ba sasnoi, hing pho no taoh di phu khe maiyong kroi, maiyong ba sasa kripai bi tong ou, je arphuh no phailai ou brang. Taoh ro wo, chini Bru jodi bo no drao lari mai yo hai si khe, chini Bru bai solai molai khe ong tongnai tre bini baithang tong ou ro wo. Abo brang pho no, taoh bo no mkoih kai tong ou, bo no la man panda hing ye. Chini ro wo, snaphi ou je, keha noi bung thing je mkhu khnamo boi dong ha, kauphi dong ha. Porikhit hing ye keha tongphi ou, Porikhit Jamatia bung khe nayok, mane mosto Jamatia bidroho, Tripura ni itihas wo tong ou, mosto, kaham brouh se bung, Porikhit ni mma de tang de kati chánamo hing sa ou ro wo. Are bo brang khe abo no mkoih khur tong ou taoh wo. Are ong khe, abo Porikhit Jamatia hing ye le bung le mma pho Bru, mpha pho Bru sei. Hing khe bo se bung bekhe Jamatia chaphi thanng, abo le khna yag bo chung salai nai tong ou bung. Hing khe bini jati gusti bungso rao pho, skang pho Nogendro Jamatia bung Porikhit ni khe kau sing phai pho, Porikhit ni bungso rao khe taoh chini Monu Bazar wo, nini bo Pobitro Dogai ri tongnai. Bini mpha sorao, ma sorao khe brang khe Porikhit ni bungso rao se. Are bo ye Porikhit ni bhanao khe, chini Aoktektor ni mma se. Bung, mma pho mpha pho Bru se, bo se bung khe Jamatia panji soi thanng na khe, abo khe siphi thanng Jamatia title, abo ni tui ye, taoh wo research tong pho, taoh sa tong pho, sisuh pai ya pho, ta, right khe mai si khe ang abo soi nai, soi khe abo pho ang sakhnari nai. Are bo ye, chung, bini mkoih klái no tong ha, bini chingsa khe skang chung chingsa phai mi se. Ro wo, abo ye BSK chingsa mi hing ye, chung BSK rao pho sudu chini BSK ni hing chung tong hai si khe, bo le totally wrong, bo le totally ongmai ya, bo le chini Bru ni se. Are bo ye, taoh bo chung ro wo khlai ha, taoh wo ro wo no chung cha pho cha ya pho, chini BSK ni tor khe ong ba, chini Bru je sim tho tongnai no ta ka bo ye, chung temporary khe bo ro no ma tang ra nai, government no ma sanai bodei lama khe man panda, gari phai thanng phai man panda, gari bai phai ye joto ro wo klongga klongga khe ye, hok thi khe tongmai man panda, pho chung no ta man panda, barai sa nai. Taoh wo chung, Central Committee ni advisor chung koyek jon tong ou, obo Vice President rao pho tong ou, tre rao pho Central Committee ni rao pho tongpai ou. Chung Central Committee yo salai nai, salai kulai khe ye, buskang wo chung rao temporary khe pho chung chini tola thai khe pho ma tang, ma ching sa nai. Are hing ye, chung gas ku bagra pho thang mi hing ye nang khau ta chung di, Bru se bo le. Are bo ye, tei bo ma sao, Khakhlai para rao ni klái ou, jang se jang klái ou, are ya, chung regional region, chim khau chim para, bini para hing chung chung ya, pa chim Bru ni se ma chung nai. Nini Khakhlai para ni Bru cha pho, ang Bru, ang pho cham no klái si ou, nini jang Haksu para ni Bru cha pho ang cham se klái si ou. Chung ching chung bodei khe onglai tong khe, bini sermai nai se. Chung ching chung bodei onglai ya mani, jang pho jang pho pa se chini hing se chung ma chung nai, hing pho no chung taoh wo, chini hing no chung ma chung ha. Are bo ye chung bo, ang taoh ro suh hai si khe, bo tui ye ang taoh se ha soi nai, soi ye ong ya khe chung, nini media channel rao pho chung ta kau ma sa nai, taoh bo kau samo pho nang, ri ri pai ri ching Bru wo joto. Are khe taoh chini snimung no ang ri sa se ano. Bo khe chini Central Committee ni Vice President, Prema Ramdi. Ang khe Motilal Reang, Central Education Committee ni. Jisura Reang, Advisor. Central no asi no tre khe region no para le asi nang ya. Ang pho no Central Committee ni advisor no, abo thaoh ya chung khe senior citizen group hing tong ou, retired rao ni, aro pho no chung group no tong si ou. Aini mung khe JB Reang, ang no joto tribe se si le si ou. Chung khe central ni no, chung taoh central wo thanng yag chi kauma salai phinai bo tui ye, taoh wo chung sapa rao pho tui sa ha, hor tungmo rao pho tei phnuh ha, abo taoh ro khe, mata chayang bo, network chayang bo, chung thanng yag bo, bo no kaham khe snam ye ri ye nai. Joto no khakchang ha, ching Bru, ha? Region ni leader rao pho tongpai rao wo, hing khe chini Bru, Burma ni Bru, Bangladesh ni Bru, Assam ni Bru, Haskam ni Bru, Manipur ni Bru, Tripura ni Bru, joto no khakchangmo ni hambai ri ou, joto no yakkhlau di nang rao wo, joto chung nang si rinai keha bai keha oro nai ye, bo chini kati kthar, chung kati duari mani kati kthar no chung kaham khe tui salai man nai na, chung keha bai keha nai tui ya mani, keha bai keha sa tui ya mani, keha bai keha kati ya mani, chini Bru ni hing rom lat na, are khe jang jang chama ja, chung mai ri yang thanai bo, chini Bru ni kati kthar pho se. Joto no khakchang ye, hambai ya pho yo ro asi no ai tong tho ha.